Kami ta dak song chipu pipin pen party chipu pipin pen Karbi along ni jok nangji, dak kan cherap tutu pen pini pen isi arni keme lo lapen isi Karbi aphan pini kehai arni. Mane Karbi Victory Day pusi punangpo, lasi ning arong parpik lo pini bang ke la-an arni. Karbi Anglong, Karbi Anglong akeklason dopik la along kaprek kaprek setame parok atum cherai setame pini bang isi pen isi angkon mane isi arni isi ode pachun det. Isi pen isi bang pini bang ladak Matipung athengno, arboretum athengno bang pini pejok longchit lo. La-an arni ke Terang hem along lisi inut amum chai mate ke JKBS atum thibor-idet pusi netum arjon, netum complain apidet, kipen netum pini dak vang pensi ladak along le bang pejok iklo. Lasi labang ke kadokave setame lake neli jong inut jongjung pu a contribution pu kalilo, Karbi arat a contribution o Karbi arat a kehai pusi neli bang punangkokpo. Lapen Karbi arat aphan puthot kachuri ri kangtung bang ke pini ladak pen nelitum hormu hotel setame pachithik lapsi along kaprek ketoi ikpo. Lasi Karbi atum setame chirok tok pen lapuson arleng aphan, illegal aphan, illegal migrants atum aphan mane suspected illegal migrants atum aphan ke dimak longchak si detji aphansi nelitum ahin pen pachini iklo. Lasi kevangji la-an setame Karbi akhei along bang kejok nangji pulo bang ke itum party song rong chipu pen pen arjap dunpo lapen chesong dunpo lapen komane api sung ke keboi do patang ke dak do-an atum setame pachini iklo. Netum un-an mane jakong orang pen cheklo pidi sore pen cherap ni por kado. Nelitum pulo nanglitum konat pensi kevang ma, mesen pen nanglitum vang apot mesen pen nanglitum chedam iklo. Lasi alanglitum konat tong ni kedam ila bai chinine detlo. Lasi public atum masa tumi rat det akan chuningri bang lapu henlo. Tangka maha pathethe nanglitum pathethe ra lapuson suspected illegal immigrants atum aphan nanglitum dimak longchak si detji aphansi netum ahin pen pachi nangchuningri padi krim lo. Illegal migrants atum aphan mane suspected illegal migrants atum aphan ke dimak longchak si detji aphansi nelitum ahin pen pachini iklo. Lasi kevangji la-an setame Karbi akhei along bang kejok nangji pulo bang ke itum party song rong chipu pen pen arjap dunpo lapen chesong dunpo lapen komane api sung ke keboi do patang ke dak do-an atum setame pachini iklo. Netum un-an mane jakong orang pen cheklo pidi sore pen cherap ni por kado. Nelitum pulo nanglitum konat pensi kevang ma, mesen pen nanglitum vang apot mesen pen nanglitum chedam iklo. Lasi alanglitum konat tong ni kedam ila bai chinine detlo. Lasi public atum masa tumi rat det akan chuningri bang lapu henlo. Tangka maha pathethe nanglitum pathethe ra lapuson suspected illegal immigrants atum aphan nanglitum dimak longchak si detji aphansi netum ahin pen pachi nangchuningri padi krim lo pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame alanglitum vote bing pu matha thera lahai atum aphan dimak longchak tap ki kone klem igri no athe Karbi Anglong bang ke lapuson aron ri pen nangketupo, hai nangketupo ajoine si pini ke Karbi atum bang ke methang idet ilong ri long ta minority asonsi nangman detlo. Lasi laso aputhak ke anuttin setame nelitum det a duty ko, anuttin akar jora serok na pot nangpo. Lapu dunsi itum party song rong alam chepathe bom pen chepatin bom nangte kevangji la-an bang nelitum kesung angdeng mun sing itum.